Dang ei đơ̆ng rŏng kơ hơri đei krao khan pơih jơ kŭm tinh, mục sư nhiệm chức. Ni đơ̆ng rŏng kơ krao khan pơih jơ kŭm noh đei trong hơri mŭk kơ mơnei. Yua kơ Brah tơdruh tơdăm wă pơư ah ngăn Ih, yua kơ pơm kiơ̆ trŏ tơdrong juăt Ih, lăm trong Ih, wă kơ nhôn pơm rok, kơ nhôn bơnê kơ Ih. Yua kiơ̆ trong Ih, lăm Kră Yang, yua kơ pơm apinh tơdrong mơsêh mơyang. Ơ Sư, mă tơ'ngla kơ kon bơngai, mă nơ̆r ling jang mă pơm đei. Mă lei kơ Ih tơ'ngla kơ pơm kon bơngai hăm kon kon Ih. Lei bơ̆r Ih kơ mă noh mă lei kơ Yêhôwa kơ teh khen. Bơngai bu oei pơmat tơ ling lang, păng jơhngơ̆m 'bĕnh kơ tơdrong tơtăm măng năr. Ling lang oei lăm yoch ơ sơngon pă hơđơ̆ng. Chăl arih mĕ 'maih tơdrong 'lơ̆ng pă đei. Bơngai bu mă oei teh lăn pơmat, păng jơhngơ̆m bu mă oei ơ sơngon pơsel. Teh đak măng mu jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ hơđơ̆ng. Tơ Kră Yang oei chang gô đĭ lu bơ̆n. Lui bĕ kơ Kră Yang ơ lu bôl buăl. Wă kơ đĭ đăng bơ̆n gô bôl plei lơ̆ng. Tơ noh bơ̆n arih ling lang. Ưh pă đei lôch dơ̆ng. Kră Yang đei măn ăn bơngai bu mă lui bơih. Năm bĕ tơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n jing kon Sư. Bơngai bu oei pơmat tơ ling lang, păng jơhngơ̆m 'bĕnh kơ tơdrong tơtăm măng năr. Ling lang oei lăm yoch ơ sơngon pă hơđơ̆ng. Chăl arih mĕ 'maih tơdrong 'lơ̆ng pă đei. Bơngai bu mă oei teh lăn pơmat, păng jơhngơ̆m bu mă oei ơ sơngon pơsel. Teh đak măng mu jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ hơđơ̆ng. Tơ Kră Yang oei chang gô đĭ lu bơ̆n. Lui bĕ kơ Kră Yang ơ lu bôl buăl. Wă kơ đĭ đăng bơ̆n gô bôl plei lơ̆ng. Tơ noh bơ̆n arih ling lang. Ưh pă đei lôch dơ̆ng. Kră Yang đei măn ăn bơngai bu mă lui bơih. Năm bĕ tơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n jing kon Sư. Lui bĕ kơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n jing kon Sư. Bơngai bu oei pơmat tơ ling lang, păng jơhngơ̆m 'bĕnh kơ tơdrong tơtăm măng năr. Ling lang oei lăm yoch ơ sơngon pă hơđơ̆ng. Chăl arih mĕ 'maih tơdrong 'lơ̆ng pă đei. Bơngai bu mă oei teh lăn pơmat, păng jơhngơ̆m bu mă oei ơ sơngon pơsel. Teh đak măng mu jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ hơđơ̆ng. Tơ Kră Yang oei chang gô đĭ lu bơ̆n. Lui bĕ kơ Kră Yang ơ lu bôl buăl. Wă kơ đĭ đăng bơ̆n gô bôl plei lơ̆ng. Tơ noh bơ̆n arih ling lang. Ưh pă đei lôch dơ̆ng. Kră Yang đei măn ăn bơngai bu mă lui bơih. Năm bĕ tơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n jing kon Sư. Bơ̆t ta ling lang. Păng jơhngơ̆m bĕnh kơ tơdrong tơtăm măng năr. Ling lang oei lăm yoch ơ sơngon pă hơđơ̆ng. Chăl arih mơmach tơdrong 'lơ̆ng pă đei. Bơngai bu mă oei gleh glăn pơmat. Păng jơhngơ̆m bu mă oei ơ sơngon pơsel. Teh đak măng mu jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ hơđơ̆ng. Thoi kơ Yang oei chang gô đĭ lu bơ̆n. Lui bĕ kơ Kră Yang ơ lu buăl buăl. Wă kơ đĭ đăng bơ̆n gô bôh plei 'lơ̆ng. Tơ noh bơ̆n arih ling lang. Ưh ba đei lôch dơ̆ng, Kră Yang đei măn ăn bơngai bu mă lui bơih. Năm bĕ tơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n jing kon Sư. Lui bĕ kơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n jing kon Sư. Bơ̆t kông kơ jŭm atai đei minh pôm 'long pơglang. Pơtih kơ tơdrong jĭ păng bơlâu. Ơ inh 'mêm lơ tơpă 'long pơglang sơ̆ tơ noh. Yua kơ tơ'ngla lơ lôch bơ̆t noh. Inh gô chĕp răk 'long pơglang sơ̆ noh. Truh năr inh tŏk tơ kơpal plĕnh ti. Inh gô chĕp răk 'long pơglang sơ̆ noh. Dĭng truh năr Sư ăn tơmam bơnê. 'Long pơglang sơ̆ tơ noh. Teh đak wă tơyŏng lê̆. Mă lei inh 'mêm kơ Sư lơ tơpă. Yua kơ triu tŏk Inh tei. Măn ư-ang Sư bơ̆t noh. Tôi 'long pơglang tơ Gôlgôtha. Inh gô chĕp răk 'long pơglang sơ̆ noh. Truh năr inh tŏk tơ kơpal plĕnh ti. Inh gô chĕp răk 'long pơglang sơ̆ noh. Dĭng truh năr Sư ăn tơmam bơnê. 'Long pơglang sơ̆ tơ noh. 'Bĕnh kơ pham tơ'ngla 'lơ̆ng. Tơdrong 'lơ̆ng rŏ kăl jê̆ inh 'bôh bơih. Yua 'bôh 'long pơglang sơ̆. Yêsu jĭ lôch pơmat. Wă mơnat hăm pơ'lơ̆ng kơ inh. Inh gô chĕp răk 'long pơglang sơnŏ. Truh năr inh tŏk tơ kơpal plĕnh ti. Inh kơjăp răk lŏng pơglang sơnŏ. Dĭng truh năr sư ăn tơ măng bơnê. Inh kơjăp răk lŏng pơglang sơnŏ. Dĭng truh năr sư ăn tơ măng bơnê. Một lần nữa, thay mặt ban tổ chức, thay mặt những người làm chương trình, thay mặt họ nhà trai và họ nhà gái, xin tất cả chúng ta và tất cả các bạn trẻ chúng ta hãy thông cảm vì đã bắt các bạn phải chờ đợi khá lâu. Và không để các bạn chờ lâu nữa, ngay bây giờ thay mặt ban tổ chức, thay mặt cô dâu và chú rể, những ai còn đang ở phía ngoài của hội trường, xin tất cả chúng ta hãy vào phía bên trong và chọn cho mình một chỗ ngồi thật là ổn định trong hội trường để chúng ta bước vào trong Nhu cầu mà chúng ta vừa nghe, và trước mắt chúng ta đây chính là cô dâu và chú rể. Trước mắt chúng ta đây chính là loài người, một công trình tuyệt mỹ mà Đức Chúa Trời đã tạo để tìm được một người chia sẻ nhân duyên và đã tìm được chú rể rất đẹp trai, đó chính là chú rể của chúng ta đây, chú rể Y Luân. Xin giới thiệu cùng quý vị. Vâng, thưa quý vị và các bạn, và bên cạnh chúng ta đây, và người ta nói rằng chú rể cũng không hề kém gì cô dâu. Anh đã đi một vòng trái đất, đã tìm được một người thương nhất và Kư̆m bơ̆n jing lu bơngai lui 'Bok Kei-Dei. Kư̆m bơ̆n, lu bơ̆n bơngai lui 'Bok Kei-Dei. Druh tơdăm bơ̆n kư̆m năm truh tơ hơnih 'nâu. Kư̆m đei minh phŭng xã, kư̆m đei phara xã, wă khan đei pơlei jê̆ ataih, kư̆m đei phara huyện mơ̆n. Bơ̆n kư̆m bơnê 'Bok Kei-Dei, wă bơnê đĭ đăng lu bơ̆n. Bơ̆n năm truh tơ âu. Wă khan lăm nhi kư̆m chơt hiôk hơdai đĭ đăng bơ̆n. Tơdrong wă khan bơ̆n truh âu wă khan đei sa tơmam mah mai. Kư̆m mưh tơ đei. Đei tơm nhơ đĭ đăng bơ̆n. Yua khan sa tơmĕ. Kư̆m bơnê 'Bok Kei-Dei, kư̆m bơnê đĭ đăng bơ̆n. Kư̆m bơnê bơ̆n tơmĕ. Vâng, thưa quý vị và các bạn, vừa rồi chúng ta vừa được lắng nghe đôi lời phát biểu của chú rể và người ta nói rằng hoa đến thì hoa phải nở, mà đò đợi người thì đò phải sang sông, mà duyên em đến thì em phải lấy chồng. Vâng, chắc chắn em đã đẹp, em đã lấy chồng đẹp duyên đôi lứa và đẹp lòng mẹ cha. Vâng, và ngay sau đây thì xin mời cô dâu có đôi lời cảm ơn. Xin mời cô dâu của Y Lân, xin mời. Hơdrol hloh, inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei đei tơgŭm oei hơdai nhi đơ̆ng jơ blŭng a truh kơ dang ei, nhi đei tơgơ̆p hơdai băl jing minh pôm hăn dơnŏ. Lăm blŭng a inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm nhi. Lăm dôm tơdrong nhi năm Sư đei tơgŭm oei hơdai. Phă đei lơ tơdrong pơkăn, đei lơ tơdrong truh ră. Na nhi kư̆m oei chông nhăk băl truh tơ anih 'nâu inh kư̆m bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ 'nâu hiôk chơt bơnê dêh. Na inh bơnê kơ mĕ 'bă inh, mĕ 'bă sư kư̆m đei pơjing kơ nhi, đei truh tơ anih 'nâu. Wă kơ pơjing pơgơ̆p băl lăm minh jơhngơ̆m minh đon. Pinh bơ̆n đĭ đăng kơ truh tôm bơ̆n lăm jơ 'nâu wă kơ bơ̆n krao khan tơgŭm nhi. Phŏ lăm jơ truh tôm bơ̆n đei oei chơt hiôk. Mă lei lăm jơ wă mơ̆t lăm kră. Tĕng kơdih inh oei ti mă hlôh băl, ti mă kăn jang thoi gơ̆p mă lei wă kơ lu bơ̆n krao khan tơgŭm inh, wă kơ đĭ đăng lu bơ̆n krao khan tơgŭm lơ̆n dơ̆ng. Lăm jơ nhi wă pơm kră 'nâu, wă nhi kư̆m oei chông nhăk băl dơ̆ng lăm păng ti 'Bok Kei-Dei. Wă kơ đĭ đăng lu bơ̆n krao khan tơgŭm nhi mă lơ hloh, wă kơ nhi kơ chông nhăk băl lăm tơdrong 'lơ̆ng trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Bơnê kơ đĭ đăng. Chúng ta xong chưa ạ? Vâng, có những bạn xong và những bạn chưa. Và chúng ta hãy dành cho những bạn chưa xong 5 giây nữa. Bắt đầu. 1, 2, 3, 4. 4 hơi lố xíu. 4 rưỡi. 4,6. Vâng, 5 giây chắc chắn chúng ta đã xong. Và, vâng, thưa quý vị, chúng ta hãy hô nhá. Các bạn ơi! Chưa mạnh lắm. Các bạn ơi! Các bạn à! Chúng ta hãy cùng nâng ly. Ly đâu, ly đâu? Hô mạnh lên, ly đâu, ly đâu? Nào, chúng ta hãy cùng cạn ly với cô dâu chú rể, bắt hai nhá. 1, 2, 3, dô! 2, 3, dô! Vâng, thưa quý vị, một tình yêu không gì diễn đạt, một tình yêu, một hạnh phúc, một buổi tối tràn ngập niềm vui và hạnh phúc, một buổi tối không gì chúng ta có thể diễn đạt bằng lời một cách trọn vẹn được. Vâng, thưa quý vị, chính lúc này chúng ta hãy cùng hiệp lòng và bên cạnh chúng ta vẫn còn những tiếng ca, những danh ca rất nổi tiếng và mong rằng chúng ta sẽ có được một bữa tiệc âm nhạc thật linh đình. Và một lần nữa, bữa tiệc âm nhạc xin được phép bắt đầu. Vâng, thưa quý vị, và để mở màn chương trình vui cùng cô dâu và chú rể, xin mời quý vị cùng đến với một nam danh ca cũng rất nổi tiếng trong thôn 1. Vâng, và dường như ở đâu có sân khấu là ở đó có sự hiện diện của anh, và mỗi khi anh lên sân khấu thì anh đều đốt cháy cả hội trường. Vâng, và không để quý vị chờ lâu, ngay bây giờ xin mời quý vị cùng đến với ca khúc được mang tựa đề "Không thể thiếu Ngài" qua sự trình bày của A Mười. Xin mời A Mười đến từ thôn 1 ạ. Và xin tất cả các bạn chúng ta hãy chào đón chàng trai đến từ thôn 1 bằng một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt đi ạ. Xin mời. Và ngay sau đây thì tôi xin mời một giọng ca được giới trẻ rất mến mộ, mà không chỉ giới riêng trẻ mà đặc biệt là tôi, tôi rất mến mộ chàng danh ca này. Vâng, và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với ca khúc được mang tựa đề "Hiến dâng". Xin mời bạn Thuê ạ. Và xin quý vị hãy Ô, nhi đe keo pơsŏ dêh năng. Đe ră pinh ôh lăp, 'nao jĭt rŏng năm kơplah đơ̆ng kră hŏk lê̆ teh nuih lăp bơih. Na 'nâu Tết, sư hơpơi sư wă brŏk băt hla rơbôh, băt hla brŏk, tơ̆ng khan đei lê̆ pơyô đơ̆ng Kampuchia lê̆ đơ̆ng Lao tăm tơ̆ng. Na wă liơ ba 'nâu. Kon 'nâu jing kon kơblet kon. Pơjing 'nâu jing, pơjing ăn sơngôt nhôt 'nâu kơ băt. Tĕch lê̆ rơmo, tĕch lê̆ kaphê, wă tăm tơ̆ng na. Lik hŏk lê̆. Tăch chă lê̆ kloi. Bai hiơ mă na, rŏk bai sơ̆ na. Bai huih kơ kă kă. Rŏk mĕ hơk lơ̆k biơran. Jơlăng. Jê̆ gô lăng kon, kon hiơ kơnh na. Tơpang jê̆ rŏk bai hiơ. Muh jê̆ rŏk bai hiơ. Muh klak lei jê̆ rŏk mĕ hiơ ba. Pur. Wă kră bơih, pơlei bơih. Lei 'nâu jê̆ pơtơpôl si pơra lei. Kơ bơhrăm jê̆ tơtiao sư. Kơ jê̆ oanh hăm tah. Jê̆, jê̆, jê̆. Wă mưh, băt hunh đen băt ti băt. Ri kơ tŭ đe to. Jê̆, drŏ-nglo, mă kơ kiơ drŏ-nglo. Bơ̆n kăn kơ pơ̆n, na. Mưh liơ bơ̆n kăn mưh mĕ bai hil kơ, pe bang ôh cham. Ngăl. Sư ta pơtrôch, sư pơđei điện thoại đang nhơ ra đây. Pơmơh minh, pơđei ô, bar pơđei to, apa. Minh, kơm ba rai pơjê̆ nhai na tơnhŭng nhŏng. Khao gre đam nhi sơ̆ mĕn, apa. Teh. Wă mưh jơhngơ̆m lăp tơnap wă 'nâu, jê̆ mă kơnê̆ ra jê̆ hưch teh. Lăp. Jê̆ brih kơ gơ̆p 'nâu. Năk bai na. Wil, wil, wil băt băt kiơ. Kon hơnăn kon, mĕ hơnăn mĕ băt kơ kon, sơng iŏk lei. Nĕ kơ jăm pơjuă, kon bu, kon e, mă hŭt tơ nhơ. Kơnh brŏk tơ bu, brŏk tơ e, mă, nhôn nao kơnh băt plơ̆n tơ̆ng. Sơng iŏk. Ô, na, mĕ, kon đei lê̆ pinh hôp, mĕ. Mĕ, jê̆ klak e nơ, đei lơ̆p. Na, bă, buăl 'nâu đơ̆ng nhơ, kơtơ̆ng Kampuchia lê̆ đơ̆ng Lao, thê, na, jê̆, bă, tơ kơ băt mơ̆n. Ngôi đó, quay về đó. Sư hăm gơh mă pơkar. 'Nâu, bơ̆ blah ih, hŏk tơ nuih mă na. Kon mă nhĭn đei. Ô, blah ih lê̆ kơ yo. Kơ yo kiơ ih lê̆, jơ̆ hor nhŭng rim nơ̆r. Na. Lăp plei dur. Plei dur. Ganh chê lăng lăng hơdrol lăng. Hơi loi chă mơnuih ri bai na bơ̆n. Iĕm ta hŏk tơ ti hŏk. Hŏk nhai. Nhai iĕt. Na bơ̆n. Ri bai na suang. Na en ri na bơ̆n en. Ri bơ̆n ri bai. Đe, gô lăng ê bơih. Măng kơ kon 'nĕ bơih, jơ̆ kơ mĕ ê khan wă pră hŭt lê̆, na noh 'bă 'nĕ sư 'mêm. 'Mêm đunh sư pră dơ̆ng. Ba lĕch hli kon. Khei đŏng wă, kâu loh. Khei đŏng. Inh sŏng inh hli noh. Hli. Sŏng bai jơ̆, mưh reh, mưh reh, ưh kơ đŭng tuăt, ưh kơ bai. Mưh reh. Pơ khan rŏk mĕ sư sơ̆ suang, rŏk mĕ sư sơ̆ kơ nhăk. Đei đơ̆ng nhơ ră đei noh. Mĕ jek ing jek hŏk sơ̆ jek lom. Hơnâu jek hrăm kơ gar. Ngôi tơpôl kơ ăn kiơ kơ ăn, pơ khan rŏk mĕ sư kơ nhăk. Rŏk 'bă sư sơ̆ kơ pĕ loh. Rŏk 'bă hơnŏng kơ năp tơkŭk đak. Hơnŏng kơ chă bih. Ka phê kơ pleh chôi, pleh kănh. Mưh chă hao gre, kông nông gơ̆p jê̆ hiôk. Bai. Bai. Mă kon kơnê̆, mă kon răm 'băm, mă kon kơlĕl, kon kơdih, nĕ ta rơnguă, ta tơ'bưh kơtĕp lu. Kơlĕl tu, gô pơmĭn. Kon nĕ jê̆, minh pah nĕ jê̆. Ê kơnăl. Noh jê̆. Lăng kơ 'bă sơ̆ ih. Kon bu, kon ê mơi. Kơ khă klai. Ră nĕ jê̆ klai nĕ. Noh na tơ pơh khê mă tơm. Ơ, noh kon sơ̆ ră noh, hă? Kuăl bơih. Na noh khan rŏk, 'bok rŏk ê, 'bok rŏk inh nĕ. Glĕk kơ muh jơ̆ na lon. Wih, wih, sĭ tâu na, krao pơl lĕ tâu na. Na ưh kơ kiơ, jê̆ hŏk hơnuĕ, jê̆ hŭk đak sĭ, jê̆ iĕl lĕ lêu, jê̆. Nơ̆ hŭk đak sĭ, năn kơ biă, tông đơ̆ng mĕ năm lăng, đak nhôn biă hŏk. Lơ, ê hŏk tơ hơnuĕ lơ, hă? Khŏ chai, lăng hơră tăm tăm. Hă? Ơ, năt 'bă na. Wil, wil, wil băt băt kiơ. Ơ. Kon hơnăn kon, mĕ hơnăn mĕ, mĕ băt kơ kon, sơng iŏk lei. Đei kơ jăm pơjuă nĕ, kon bu kon ê wă hŭt tơ nhơ. Kơnh brŏk tơ bu, brŏk tơ ê mă, nhôn noh kơnh băt plĕnh tơ̆ng. Sơng iŏk. Ơ, na mĕ, kon đei lĕ pinh hôp, mĕ. Mĕ jê̆ klai ê noh, na đei lĕ. Na 'bă, buăl noh đơ̆ng nhơ, kơtơ̆ng Kampuchia lĕ đơ̆ng Lao, thê, na 'bă tơ kơ băt mơ̆n. Kơ mă bơngar. Nâu, bơ̆ blŏh ih hŏk tơ nuih mơnah. Ih kon mă nhĭn ih. Ô, bơ̆ blŏh ih lĕ kơ yơ. Kơ yơ kiơ̆ ih lĕ, jơ̆ hŏr nhŭng rim nơ̆r. Na, Lŏk plei dur. Plei dur. Bơ̆n, sơlăng na hơdrol lăng. Hơi loi, jơ̆ mơnuih rim bai na bơ̆n, iĕm dah hŏk tơdi, hŏk. Hŏk nai, nai iĕt. Na bơ̆n rim bai na suang, na em rim, na bơ̆n lĕ. Rim rim bơ̆n rim bai. Dêh, gô lăng ê pơ. Kơ mă, kơ mă, rim bai, iĕt. Pơnat gô. Dêh mơ̆ng kơ kon ê pơ, dêh kơ mĕ. Khan wa prăk hŭt lĕ na noh bă na sư 'mêm. 'Mêm đunh na sư prăk dơ̆ng. Ba lĕ hli, ba lĕ hli kon. Khei đŏng wa, kâu loh. Khei đŏng. Ih sŏng ih hli noh wa. Hli. Sŏng bai pia mơreh. Mơreh ưh kơ đŭng tuăt ưh kơ bai. Mĕ kơ kơlĕl lah, mĕ đơ̆ng brên mơsơ̆ tah lăm kon kơ lu. Pơma, pơlap đơ̆ng yơ. Pơjih bĕ. Hơ bơih, mă khan ŏng kơnê̆, mă khan ŏng răm ƀăm nĕ, mă khan tơmiam mă lơ năn ŏng. Bă bu ŏng kơdih mă. Sư tơhưch băt mă nĕ. Băt tơhưch băt tơpă băt pơhlê. Băt mă kon kơlĕl rŏng e sơ̆ kơlĕl. Lĕ, lĕ đơ̆ng yơ. Dŏ hĭ bơ̆n, ih mă băt bơjang. Em yêu em đi quay. Body my love me. I just saw the dark. Hey. Don't know where love is in the devil. Don't know where the soul. Don't win the leave me. Don't know where you were. Don't know where love is in the high.